পয়লা ফঙ অইতই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী প্রবন্ধ সাহিত্য, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী প্রবন্ধ সাহিত্য, সিজিলে ডক্টর সন্তোষ সিংহ। এহানাত প্রায় 599 পৃষ্ঠা, মানে 600 পৃষ্ঠা। এহানাত প্রবন্ধ যেবাত্ত ইকরানি অকরেসি, ঔবাত্ত আজি পেয়া, ফঙ করে যতহান পারেসি, চেষ্টা করেসি, হৎনা করেসি, ঔ হিসাবে ভাবি ফঙ করিয়া দেনা অসে। এবাকা পয়লা আমার এ লেরিক উন্মোচন করা যিতইগা, তাই আমি অনুরোধ করতাম আমার সভাপতি, হলো না? হ্যাঁ, মহাশয়। আমার এহান ফঙ করতাইতা মহাসভার কেন্দ্রীয় কমিটির মাননীয় সভাপতি রামকৃষ্ণ সিংহ, লগে মঞ্চে বহেসি হাবি, লগে যে গিরকে সিজিল করেসে ডক্টর সন্তোষ সিংহ, সন্তোষ সিংহরে মঞ্চে ডাহানি অর। আমি ত্রেনাহানর গজে লেরিক থসি, আমি ফুতি আহান সাজানি মানে মুকানিহান ফঙ করানিহান করি আমি উসানি করেসি। তে সন্তোষ, তি মুঙে আয়, মারা অলরেডি, গিরিগিথানি আমি অনুরোধ করবি রামকৃষ্ণ সিংহ গিরকরে লেরিকহানরে ফঙ করে দক লেরিকহান। হাবিয়ে লেরিকহান, ওই, সোনা ফটো মার। না, না। লেরিকহান ফঙ অইল, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী প্রবন্ধ সাহিত্য, সিজিলে ডক্টর সন্তোষ সিংহ। ও, এরে সাহিত্য পরিষদ অফিসে আজি ইনগর সমাধান না, আপনার এখানে ফঙ করে। সিজিল করেসে ডক্টর সন্তোষ গিরকরে সংক্ষেপে। ধন্যবাদ। খানিকবার আগে মাত্র পান আমার সভা মাপু গিরকর য়্যাথাং লইয়া। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ অসমে অসম সরকারর রূপার পাংলাক পানার পিছেদে পরিকল্পনা আহান করেছিলাংতা যে আমারতা কবিতা সংকলন, য়্যারির সংকলন, নাটকর সংকলন, প্রবন্ধর সংকলন, এতা এতা না নিকুলেসে গিরিগিথানি। এমনি ব্যক্তিগতভাবে আমারতা নিকুলেসে, ব্যক্তিগতভাবে কবিতার লেরিক নিকালাসি, গল্পর লেরিক নিকালাসি, নাটকর লেরিক নিকালাসি, প্রবন্ধর লেরিক নিকালাসি। কিন্তু আস্তা সমাজ আহানরে রিফ্লেক্ট করিয়া সংকলন আহান, অ্যান্থোলজি বুলতারা ইংলিশল। হাব্বি রাইটাররে, হাব্বি রাইটার মানে আমার যে ঐতিহাসিক যে লেখকর ধারা আহান আছে, ঔতার হাব্বিতা মিলিয়া সংকলন, এতা ইংরেজি সাহিত্যত আমি দেহেসি, ভারতর অন্যান্য সাহিত্যত দেহেসি, কিন্তু আমারতাত ঔবাকা পেয়া না নিকুলেসে। তে আমি পয়লাকার পরিকল্পনাহান এহান করেছিলাংতা যে আমারতাত কবিতা সংকলন নিকালানি, নিকাললাং, এবং শৌর কবিতা সংকলন নিকালানি, কৌতুক নিকাললাং গিরিগিথানি, কবি হাব্বি লেখকর উল্লেখযোগ্য কবিতা আছে। আর য়্যারির সংকলন, শর্ট স্টোরি অ্যান্থলজি, ঔপে আমার হাবি যেতা গল্প লেখক আছি, তানুর লেখা গল্প আকেইহানল আস্তা সমাজহানর সাহিত্যহানরে রিপ্রেজেন্ট করেসে গিরিগিথানি। নাটকরতাও অসাদে নিকুলিল। হাব্বি শাখা নিকুলিল, ঔতা প্রবন্ধর এ ব্যাপার এহান খানি বাকি আছিল গিরিগিথানি। ঔ হপন ঔহান, আমার সাহিত্য পরিষদে যে হপনহান দেখেছিলাং, যে সংকলন এতাত আমার সাহিত্যহান, সাহিত্যহানর একদম পিকচার আগো পুরা ফুটিয়া উঠতই গিরিগিথানি। ঔরে যে আমার পরিকল্পনাহান আছিল, গল্প সংকলন, কবিতা সংকলন, নাটক সংকলন, ঔতার মাঝে প্রবন্ধ সংকলন বাকি আছিল, ঔহান এবছরে নিকুলিলহান গিরিগিথানি, এবছরকার রূপাল। তে এরে যে আমার যে প্লানেড ইয়েহান আছে, অ্যাক্টিভিটিহান আছে, আমি মিশনহান মাতানি পারিয়ার, মিশন এহান, ঔ মিশনহান আজি পূর্ণ অইলহান গিরিগিথানি। এ প্রবন্ধ সাহিত্যহান নিকালানির পিঠিত হুকাম গমাতে আরাক ইতিহাস আহান আছে, ঔহান অইলতাই ঔহান অইলতাই আমার আধুনিক সাহিত্য অকরা অসেতা আমার পত্রিকাল গিরিগিথানি। তে আমারতা যে লোকসাহিত্য আছে, বা অন্যান্য যেতা ইয়ে আছে, ঔতা ঔতা আমার প্রাচীন সাহিত্য পড়ের। আধুনিক সাহিত্য, ঔ যে গৌরব উজ্জ্বল ঙাল ইতিহাস আহান আছে, ঔহানরে তুলিয়া ধরানির কাজে সাহিত্য পরিষদে এহান হৎনা আহান করেসি আমি। ঔ বুলিয়া তে এহান আমার মানে আরাক তাৎপর্য আহান থাক। তে এরে ইয়ে না, প্রবন্ধ আহান, অন্যান্য সাহিত্যতার খুব প্রবন্ধর অসাদে লেরিক আছে, কিন্তু এসাদে বিষয়ভিত্তিক আমার রুহিবৃত্তির লোকসংস্কৃতি, লোকসাহিত্য বিষয়ভিত্তিকহান আলাদা আলাদা করে ভাষা করি। আমার যে মহাপুরুষ আছে, গ্রেট পার্সোনালিটিস বুলতারা ঔতাও আছে গিরিগিথানি, সাহিত্য আছে, হাবিতা মোটামুটি ইয়ে করিয়া, এরে আমি তো রেডি মেটেরিয়াল আহান, যে কোনো মামলা অক, যে কোনো সময় এরা তো পাংলাক পেইতাই, ভাষণ দেনারকাউ বালা, নিজর জ্ঞান বাড়ানিরকাউ বালা, সমাজ চানা, আত মুরাটাহানর ভিতরে পেইতাই আমার গিরিগিথানি। তে এসাদে করি আমি আমার প্লান অ্যাক্টিভিটিতা যেতা করি, এমনি আমার কোনো ইয়ে নেই, আলাদা খেইকরানির কোনো ভাবনা নেই, যেতা ইকরেসি, ঔতা যেতা আমার বিষয়হানর ভিতরে যেতা পড়ের, ঔ জিনিস ঔতা সংগঠন না চেয়া হাব্বিরে পুরা আস্তা সমাজহানরে ক্রিয়েট করেসি আমি গিরিগিথানি। ঔহানে আমি মাতানি মনাউরিহান যে এতা নিকালা অসে এহান আমার সমাজ ভাবনা বারো সাহিত্য পরিষদর উদার মনোবৃত্তি আহানে দেখতাই গিরিগিথানি। এহানেই মাতিয়া মি মোর বক্তব্য। ধন্যবাদ, ডক্টর সন্তোষ। আমার পিছর লেরিকহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আন্দোলন বারো মোর অনুভূতি, বীরেন্দ্র কুমার সিংহ গিরক দলই। এবাকা এ লেরিক এহান উন্মোচন অনা যিতইগা। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আন্দোলন বারো মোর অনুভূতি। মি অনুরোধ করতৌ আমার সাহিত্য পরিষদ কেন্দ্রীয় কমিটির মাননীয় সভাপতি, না হবে, আসে নাই লেরিক এহান, মাতে বেলু। মি জিতেন্দ্র সিংহ গিরকরে এ লেরিক এহান ফঙকরানির অনুরোধ করুরি, লগে আমার অতিথিবৃন্দ হাবিরে ফঙকরানির অনুরোধ করুরি। বীরেন্দ্র কুমার সিংহ, আনিপুর। একটা কপি আপনারা দেবো, আর পিছেকার লেরিকহান কাপকলেইর আচৌবা হন্না। আমার বনর কবিতা, কবিতা গিথানকরে ইয়াম্পা ধন্যবাদ জ্ঞাপন করিয়ার। জীবনর ব্যস্ততার হাদিত বেয়াপাগর ব্যস্ততা উহান বেয়াপাই হারপাসি, ঘরর কাম, শৌ সুমারা সমালানি, হৌরি সমালানি, তার ভিতরেও যে ইকরে লেরিক আহান যে উপস্থাপন করে পারেসে উহানরকা সাহিত্য পরিষদে ইয়াম্পা ধন্যবাদ জ্ঞাপন করিয়ার। এবাকা কাপকলেইর আচৌবা হন্না উপন্যাসহান, এ উপন্যাসহান মুকানি, ফঙকরানিরকা বুলিয়া মি অনুরোধ করুরি আমার বয়োজ্যেষ্ঠ যোগেন্দ্র কুমার সিংহ কাকা গিরকরে। লগে আমার মঞ্চর বয়োজ্যেষ্ঠ অতিথি হাবিরে। আচৌবা হন্না। গিরিগিথানি, এরে যে কাপকলেইর আচৌবা হন্না, এরে কাপকলেইগ কুংগ, আচৌবা হন্নাহান কিহান, আমি আজিকার যে গিথানকগই লেরিক এহান ইকরেসে, গিথানকগরাংত সংক্ষেপে হুনানি মনেয়ার। পইলা মি সমাজে দিয়ে করে ইয়ামপারা থাকাত জানাউরি, মোরে দ্বিআকচুটি কথা মাতানির সুযোগ দেনারকা। কাপকলেইর আচৌবা হন্নাহান, বিশেষ করে মি আমার সামাজিক চিত্র আগ দরিয়া তুলেসু, যেহান বারো যেমন চালাক চতুর বেয়াপাগ, কিন্তু পড়াশোনা করে নারেসে, কিন্তু বুদ্ধিমত্তা একদম ইয়ামপারা চৌখাত। আনতে হেয়ক বারো ইমে হুঙ্কারগলো তেইরে জিঙেকগ, বুধ অইয়াউ পা বুদ্ধিহান হেয়কর নেই, কিন্তু তা প্রতি ক্ষেত্রে তেইরে জিঙেকগা, কাগজে গন্টাতে হবি। এরে হানা তা জিঙের আর কি। ওই যে মানে, আমি সংক্ষেপে মাতি, তেই শিক্ষিত বহক 2 নম্বরগ, যেবাকা গরমর বন্ধ, যেমন সামার ভেকেশনে আইলি কতদিনরকা। আইলি দিনও আনছে, এমন লেইলে কাহান অইল। তেই ইয়ামপারা মানে দুঃখ পেইল, কি বুলতে শিক্ষিত বহকর মুঙে তেই মানে যেমন অসম্মানহান পেইল পারা মন থানা। ঔ দিন তেই মানে সূর্যদেবরে সাক্ষী থইয়া তেই ইয়ে করলো তাকে, জেদ করলো, মানে ওয়াশাক করলো। মি একদিন তে শিক্ষিত অইয়া দেহুয়েইতৌ। কিন্তু অসারে তেই শিক্ষিত বহকগ ইয়ামপারা, মানে, যেসারে গৃহ শিক্ষার অঙ্কুরভূমি, ঠিক অসারে তেই ডাঙর পরিবারে জরম অইল, তেই বুড়িমা অরাংত ইয়ামপারা আমার যেমন আদব কায়দা, আচার, নীতি রীতি, এতা হাবি হবা করে হিকেসে। তেই যদিও বিদেশ বারে থাইলি, তেই ইয়ামপারা হিকানির হন্না থসে, মানে চেষ্টা থসে, উহানে থকিয়া, তেই মানে গরর যেমন আগর প্রতি, হুরকাং অগরে সম্মান দিয়া, ডাঙর অগরে মানে থাকহান থইয়া, এসারে মূল বিষয়হান আঁকড়ে থইয়া, আগরে আগই দরা না দিয়া, এত হবা করে মানে তানুর এই উহান সমাজর লগে তাল মিলিয়া, গৃহ পরিবেশহান এমন হবা করে হঙকরেসি। লগে কাপকলেই লাস্ট পর্যন্ত এই প্রৌঢ় শিক্ষা অভিযানে তেই প্রচেষ্টাবান, উবাকা সফল পাইয়া গভর্নমেন্টত্ত তেই পুরস্কৃত অসি। এতে হেয়করাং, লাস্ট পর্যন্ত তেই হেয়করাং এই মাতিলি, এহান একমাত্র তোর দ্বারাই মি আজি সফলতা পেলু, মি আজি শিক্ষিত অসু। এহানি। কিন্তু ইয়ামপারা আহানির, মানে আজিকালি আমি রিল ভিডিও চেয়া টাইম পাস করে, মানে খানি পারা হারপানিরকা। কিন্তু এ লেরিক এহান পাকরানি অকরতে যে আহানি চলে, মুতুপে মুতুপে আহানি আহে, মানে একদম নুঙেইপা লই লাফে আপু আছে, ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। পিছেকার লেরিকহান মহেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর করপেক, নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ। লেরিক এহান ফঙকরানিরকা বুলিয়া আমার কার্যকরী সভাপতি সুধন্য কুমার সিংহ গিরকরে অনুরোধ করুরি, লগে আমার অতিথিবৃন্দ হাবি আগরে দিলাম। মি লেখক মহেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকরে কাকা এগ, গিরিগিথানি হাবিয়ে আত্তালি দাদি। ধন্যবাদ। থাইতো, কোন লেখক? বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মহাসভার আসাম রাজ্যিক কমিটির রাজ্য পরিষদ, আজিকার সভার সভাপতি মহোদয় এবং আমার কেন্দ্রীয় মহাসভার সভাপতি জামালিয়া গিরক এবং কেন্দ্রীয় সাহিত্য পরিষদর সভাপতি জিতেন্দ্র কুমার সিংহ গিরক, বারো আমার দাদা যোগেন্দ্র তা আমি করি বহু কিছু মিলিয়া পাতিব বুলিয়া যোগেন্দ্র দা মিলিয়া করি বারো আতা সকল এবং অন্যান্য যেতা আমার বহেদেসি হাবিরে ভক্তি শ্রদ্ধা কাতকরিয়া যে মহেন্দ্র কুমার সিংহর করপেকহান বুলিয়া যেহান আমি করেছিলাং, দিয়া কিছু কথা মাত্র শুনিয়া আর লেলে করতে পারে মোর কথাহানর মাঝে। মি আসলে কিন্তু লেখকগো নাগই। 1955 ইংরাজির মাঝে মদন মোহন মুখার্জি যেবাকা আমার হাই স্কুলে সিঙ্গুল মহাবীর হায়ার সেকেন্ডারি, এবাকা হায়ার সেকেন্ডারি, আগে হাই স্কুলগো আছিল, উগোত করা তারে নেনা অছিল। মদন মোহন, আজি প্রয়াত মদন মোহন মুখার্জি, মোর বয়স তখন মাত্র 10 বছর। অফিস আমার আলিয়া আছে, আমার অজা গদৈ, মোর খুড়া, তার জেলা পুতক করা আছে। আমার অজা গদৈ এবং সিঙ্গালার কালাসেনা সিংহ গিরক, বারো গোপীমোহন সিংহ শিক্ষক মহাশয়, এ তিনজনে একসাথে মিলিয়া 1955 ইংরেজি, তখন আমার বয়স মাত্র 10 বছর। মোরতা খানি খানি ঔপেইত মাঝে স্মৃতিশক্তি খানি আছিল, এবাকা বয়স অইলে মোরতা স্মৃতিশক্তি প্রায় লুপ্ত অয়া যারগা। মি আজি চাউরি আমার যোগেন্দ্র দা মোরে অনেক জেঠাগো, তার স্মৃতিশক্তি প্রখর। এবাকাও লেরিক লেখের, মোর বয়স মাত্র 80 বছর। গিরকর যেবাকা তা আমার খুড়া আছিল পেইলগা সময় উহানর মাঝে, তার মনর মধ্যে কিসাদে মানে ভাব আহান, এই 1955 এবং 56 ইংরেজির মাঝে। তা নাটক দুহান লেখেছিল, আমার হাবিয়ে হারপাসি সমস্ত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে হারপাসে, আহানর নাম রূপাই যৌতুক এবং আহানর নাম জয়রাট। রূপাই যৌতুক উহান সামাজিক নাটকহান, আগেকার দিনে সামাজিক নাটক এতা প্রায় না চলিল। তবু মানে আমার তা চেইলা খালি খালি সিংগারি। কিন্তু লয়লাট উহান বিরাট পর্বত বুলিয়া তা লেখেছিল। ঔ লয়লাট উহানর মাঝে তা যেতা মানে করেছিল, ঔ সমগ্র মানে এমনকি কাছাড়, বারমুনি, তারপরে ত্রিপুরা, এ করে মানে যে চারো মানে ইয়েউহান, হালুয়াহান, আমি জানতাম বুলিয়া দিলা, ঔ নাটক উতালো বুলেছিলাং। আর গিরকর অনুপ্রেরণা ঔ দিনে আমি পাছিলু। কিন্তু তেউ মানে আমি লেখার অবস্থা থায়া লেরিক তারপরে আমি স্যাররে বুলিয়া, এবাকা ঔ সমস্ত ব্যাপার আমি পাওয়ার পর আমি। যাই হোক, খানি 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 মোর মনর মাঝে আছে। এরপরে নুয়া এলা যেহান পত্রিকাহান আছিল, আমার চন্দ্রকান্ত দাই সাত কলেজ ঔ নুয়া এলার মি প্রায় মানে 4 বছর, 5 বছর মি রেগুলার মানে গ্রাহক আগো হিসাবে আছিলু। ঔপেইত পাসিলু, বিভিন্ন লেখকর লেখা পাসিলু। খানি খানি করতে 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 এরপরে প্রয়াত কালাসেনা গিরক, যেবাকা আমার গল্পর লগে সংযোগ করলু, করিয়া তার লগে তার ধোবাব অয়া, যে খানি খানি খাজনা করলু, করিয়া যেহান মানে মোর মনে যেহান যে ভাব আহে, উহানর মাঝে উত্তর দিয়া দিয়া। এরপরে আমার জিতেন দা আছিল সাহিত্য পরিষদর কেন্দ্রীয় কমিটির সভাপতি মহাশয়, বারো মৃত্যুঞ্জয় আছিল সেক্রেটারিগো, তা মোরে দিন আহান মাতলো, দাদা লেখা লুকা থাইলে খানি মোরে দেনে, মৃত্যুঞ্জয় মোরে মাতিল কথা। মি যেতা লেখেছিলু যেতা ঔতা বিদ্যাপীঠ ছিল, ঔতা তৈরি সংগ্রহ করিয়া, আজি বহেসে আমার শৈলেন্দ্র সিংহ গিরকে মথুরা কাকার লগে, মনে খুব থাকো, মথুরা কাকার লগে আমি সংযোগ করিয়া। তারপরে আমার সুধন্য গিরক যে বহেসে, এই সুধন্য গিরকে পাইজারি আমি যেতা যেতা লেখেছিলু তা, সুধন্য গিরক, শৈলেন্দ্র গিরক, বারো মথুরা কাকা গিরকে, এতা পাইজারি আমার এরে লেরিক আহান দেখেছি, মোরে আংকরলা নাঙ কিহান দিতাং বুলিয়া। মি মাতলু মোর গাড়িগোর সুবিধা আনকো, আজিও আইতু কি নাইতু বুলিয়া মি বড় মানে ইয়ে অছিলু। যাই হোক, মোর খুলা বেয়ক বাসুদেব আছে, তারে মাতানিয়ে তাও ইয়া করলো, আনতে গাড়ি আনলো, আইলাং আজি। যাই হোক, আজি দাদা মোরাং আংকরলাহাতে, নাঙহান কিহান দিতাং বুলিয়া মথুরা কাকাই মোরাং আংকরলাহাতে খোলা। কাকা কামা আংকরলো যে কিহান দি মনে ইবাই হান্দি। মোরাং কিতাউ না মাতিও। লেখাতে মোরাং বেজাঙ্গু আছে। আর এবাকা আমার জিতেন দাই যেহান মাতিয়া গেলগা। অনেকরতা পয়সা নেই, অনেকরতা পয়সা আছে। লেখিয়াও, আরাক মনে হানে বারো মাঠে থাকলে, আমি কথা বলি, ফোন করিম বুলিয়া। আমার মানে লেখক নেইতা নাগই। লেখক বেরোয় যে তা বহেসি, মি হাবিরে চিনেসু। মি কারেউ না চিনেসু, বুললে হাবিরে মি চিনেসু। লেখক মেলাগো, কিন্তু পাঠক নেই। এহান ডাঙর জিনিসহান। মি যেতা যেতা মি লেরিক পাসু, আমার জিতেন্দ্রর লেরিকও পাসু, আরতাও লেরিক পাসু, মি মেলাগোর লেরিক পাসু। যত লেরিক মানে 500 লেরিক ভাবতে মারবে কি দরকার বলে, জোর করিয়া আমি বিদায় দিতে দিয়ে। প্রায় মানে বিধানি এমন কিবা আউতে বা অঞ্চলগো যে আছে, মি আউর অঞ্চলে আমি গিয়া লেরিক বুঝাই দেবা। আমার উপরে মাঝে লোয়ার পাবো কেন্দ্রগো বুলিয়া, মহাসভা হইতে পাঁচ রুম হয়, পাঁচ রুম মহাসভা হয়, কিন্তু আমার গান খানি পারা গান খানি। আরে ও সমস্ত অনুপ্রেরণা খানি খানি আমি রেসি করি, আমি খানি খানি হারপাসি। যা হারপাসি উহানি আমি করিয়া গেলাম, আর পিছনে এলে বুড়া কালে আয়া, আমার আঙায়া মনে আয়া ধাক্কাগো দিল। এ ধাক্কাগো দিয়া আমি মানে কবিতা যা হান লিখে তুমি পাঠক আসি, পারি। বলে লেখক আসি, পাঠক নেই। এই জিনিসটা আমি দেখেছু। আজিকার সময় মি হাবিরাং মি অনুরোধ করুরি, লেখক আসি, আমার সাহিত্যর ভান্ডারগো কম নাইব, মেলা হইয়া হইতই, কিন্তু আমি কিসারে করি আমি এতা ফঙকরদা নাই যা। এই জিনিসই আমি হাবিরাং মি অনুরোধ করি, আমি আর এই বলে না করলি, হাবিরাং কিসারে করি এতা আমি ফঙকরদা নাই যা, মানু কিসারে করি পাকর পায়। আর এহানর মাঝে আকগম কথা উঠেই দা, বা জিতেনদা, মাসির সঙ্গে মাঝে কথা উঠেই দা, প্রত্যেক জাগা জাগার মাঝে, অঞ্চল অঞ্চলর মাঝে লাইব্রেরি আগো হংকরিয়া, উতার মাঝে যেতা লেরিক এতা দিয়া, তার মূল্যহান দিয়া থাইতই। লেরিক আহান লেখ করতে গেলেগা তে রূপা চালু দরকার। এবাকা আমার এমনিতে বিশ্বাস হারনাপারতু, এতা বুলি গভর্নমেন্টত্ত খানি রূপা খানি আহাছে। ও রূপা উতালো এতা লেরিক এতা ফঙ করা দিও। আর লেরিক এতা যাতে দিয়া, যে মানু বলে আমি ফাইট করি, ও মানু বলে, খানিও পয়সা খানিও লইয়া, বা নাইলেও ইয়ে করানি, আজি দিদি আমি আরেক জিনিস একটা মতো মজা, আরেক জিনিস একটা মাথায় নেই। হবে না আমারতা মহাসভার আঞ্চলিক, আমার মহাসভার সভাও বলে মি ও পায়ে পাছিলু। মি জিনিসহান, আমারতা বিতরর মাঝে, আমি আহান জিনিস আহান মানে বুঝি নামাতুরি, আজি মি মাতুরি, সাহিত্য পরিষদে, মি দীর্ঘদিন সাহিত্য পরিষদে আসিলু, আমারতা জেলাতা মানে কোনো মানে ইয়ে হানো মানে প্রতিবেদন আহানে কিতা কিতা কাম বছর আহার ভিতরর মাঝে কিতা কিতা কাম করেছিল উহান আমারতা মাতানি লাগেছিল। আরে ওদিন উহান নামুয়া দুকিয়া বলে তে সময় উন্নয় আছে, কম সময় আছে বুলিয়া প্রতিবেদন আহান কি করলে কাম এতা শিখিলে আর কি তাও না অইল। আর গতিকে মি উহান অনুরোধ করুরি, আমারতা মহাসভার যে পার্ট আছে এতা, যে পার্ট এতা প্রত্যেকটা যদি বছর করতারা, তাইলে প্রতিবেদন বছরর মাঝে আকগম করে পাঠ করে দেনা। এহানর মাঝে আমি মোর সংক্ষিপ্ত বক্তব্য আমি শেষ করলু। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ কাকা গিরক। এবাকা আমার পিছেকার লেরিকহান প্রহ্লাদ একাঙ্ক নাটিকা, পৌরাণিক বা সামাজিক নাটক, মণিকান্ত সিংহ। মণিকান্ত দাদা মঞ্চে লেরিকহান ফঙনিত দাদা আহে। লগে এ লেরিকহান ফঙকরানির কা বুলিয়া মঞ্চত্ত করি ডক্টর স্বপন কুমার সিংহ গিরকরে। লগে আমি আমার বিশিষ্ট সাহিত্যিক রসময়দা গিরকরেও এহানাত যোগদান মি অনুরোধ করুরি। দাদা। ধন্যবাদ। দাদা, সময় আছে, আর সংক্ষিপ্ত দু এক চুটি মাতানিকা অনুরোধ করুরি। আজিকার লেরিক উন্মোচনী সভায় মঞ্চে উপবিষ্ট সভাপতি মণ্ডলী এবং সাহিত্য পরিষদের ভক্তি কাতকরুরি। সংক্ষিপ্ত দিয়া কথা মাতানি লাগি হাতে পাইতো, মাতানি। মোর এ নাটক, একাঙ্ক নাটিকাহান বিভিন্ন ক্ষেত্রে পার্সোনালি মি সেলফ বিকাশ শুরু, ওখানে এরকম করিয়া সামাজিক এবং সাংস্কৃতিক এহানরে পুরা করে আমি আহানাত শিকালু। এবাকাও আর আকহান নাটক আছে, উহান হরিচন্দ্র পালা, এ নাটকর, এতা অশ্বিনী কুমার, ইন্দ্র কুমার, তানুর অনুপ্রেরণা পেয়ে আমি লেরিক এহানরে আগবাড়িয়া দিলু। যাই হোক, এবাকা আমি মোরতা আর আক লেরিক আহান মুঙে দেখো, আমি আরো এহানরে আশা দিতেছি, মহাদেব পুরস্কার তো স্বপ্ন, বর্তমান প্রেসর কাম খানি বাকি আছে, পরে সেটা আমি হাবিরে ওলা ভক্তি করুরি, এই যে আজি সাহিত্য পরিষদ, সাহিত্য মাধ্যম, বাংলা খানি আছে, বাংলা কাব্য মাধ্যমে বলে লিখে না। তাহলে, ধন্যবাদ, মণিকান্তদা। আমি আমার মাঝে, আমার হাদিত পইলা আমার সুদূর গুয়াহাটিত্ত আহেছে আমার বিশিষ্ট সমাজসেবী, সংস্কৃতি পরিষদর উপদেষ্টা আশুতোষ সিংহ রবিদা গিরক, অভিনন্দন, দাদারে মক্করিয়ার। লগে আমার নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ কেন্দ্রীয় কমিটির মাননীয় কার্যকরী সভাপতি প্রভাস কান্তি সিংহ গিরক, ঔপন্যাসিক, গল্পকার, প্রবন্ধ গিরকর, সাহিত্যর প্রতি গিরকর অনুদান হাবি হারপাসি, হাবি ফইলা। এবাকা আমার পিছেকার লেরিকহান ফলাল, ফলাল সাহিত্য পত্রিকাহান। এ ফলাল সাহিত্য পত্রিকাহান এহান 1974 ইংরেজিত পয়লা প্রকাশ পাসিল মথুরা সিংহ গিরকর সম্পাদনায়। তিনহান ইস্যু উবাকা প্রকাশ পাসিল, ও তিনহান ইস্যুরে পুল্লাপ খমকরিয়া এপেইত সংকলন আহান হিসাবে সংগ্রহহান হাজানি অসে। এবাকা এ ফলাল সৌর পত্রিকা আহান, বিশেষ করে আমার যেতা উবাকার সৌ যেতা সাহিত্যর প্রতি, কিসাদে সাহিত্য আনার, মানে, উহান মথুরা কাকাইয়া প্রচেষ্টা করেসে ফলালর মাধ্যমে। এবাকা ফলাল ফঙনির জারগা, ফলাল ফঙকরানির কা বুলিয়া, মি মঞ্চত আহ্বান করুরি আমার নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ কেন্দ্রীয় কমিটির কার্যকরী সভানেত্রী মানসী সিংহ গিথানক, লগে আমার আশুতোষ সিংহ রবিদা গিরক আহি, গিরকরেও মঞ্চে মি আহ্বান করুরি। বাকি আমার মঞ্চে আছি আমার বিশিষ্ট অতিথি হাবির পাংলাকে লেরিক এহান উন্মোচন অক। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। হাবিরে নিজর আসনে বহানিলা অনুরোধ করে। পিছেদে আমি আমার য়ারিপরির মাধ্যমে য়ারি পরিবেশন হয়। আমার হাদিত উপস্থিত আমার সাংবাদিক বন্ধু মর দাদা বেয়ক হিমুদা, হিমুদারে ওয়েলকাম। লেট করে দিল। আমার আয়া পয়লা গোপাল দাস দা, দাদারে ধন্যবাদ। এবাকা আমার পিছালে এখান দাদা কমান দিলে? এখান দিলে। কিন্তু কেন রাখো? এবাকা আমার উন্মোচন, ফঙকরানি যিতইগা এখানে দেয় সমরেন্দ্র বাবুল গিরকর পুল্লাপ রচনা। আর গান? গান আছে, গান আছে। এবাকা সমরেন্দ্র সিংহ বাবুল গিরকর পুল্লাপ রচনা। এবাকা এ লেরিক এহান ফঙনির জারগা। এ লেরিক এহান ফঙকরানির কা বুলি মি অনুরোধ করতৌ আমার বিশিষ্ট সাহিত্যিক নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ কেন্দ্রীয় কমিটির কার্যকরী সভাপতি প্রভাস কান্তি সিংহ গিরক লগে মতাখানি লেইলে কইলু। আমার এই যে 2024-25 বছরর যে লেরিকর যে ছাপানি করানি যে হিন এহান হাবিহান জারেসে একমাত্র আমার শিবেন্দ্রদা গিরক। শিবেন্দ্রদা স্টেজে আহেদি। আর এই লেরিক এহান ফঙকরানি দাদার সহযোগিতা কামনা করিয়ার, লগে আমার মঞ্চত আছি বিশিষ্ট গুণীবর্গই পাঙকরতাই। লগে মি অনুরোধ করতৌ বৃন্দাবন গিরক, গিরক এপেই। লগে আমার আর এক বেয়কা আছে সন্তোষ সিংহ, পিঠিত বহ আছে। নেক্সট টু ডক্টর সন্তোষ। মি গিরকরে অনুরোধ করতৌ মঞ্চে আহানির কা বুলিয়া। নমস্কার। মর্তা, আজি আমার হাতে তারা অতিথি আইলা, আমার যুব পরিষদর সভাপতি দাদা গিরক আহিল, দাদারেও ওয়েলকাম। এ লেরিকর উন্মোচন এহানাত দাদাও উবাইয়া যাতে। ঠিক সময়হানাত দাদা আহেদিলে। গাড়ি। ना, पर्दे के पीछे। कितना था? क्या, क्या? जगह नहीं ना, इसमें चलो भाई। তুমি তো বলা বলতো তো। গিরিগিথানি, আমার লেরিক